Ninwa, jupax chuymaxanqapuninwa, janipuniw utjaniti, ukamampi munataxa. Kamisaki jilatanak kullakanaka, nayax Julico satätwa, nayampix juk'amp aymararu yatintaskapxakiñäni. ¿Waliki? ¿Kunjämaskaptas jumanakax? ¿Jichhürux kunjämas jikxatasipta? Jumanakax niyaw kunayman amuyunak yatintxapxpachätax, ¿janiti? Aka t'aqanx kunayman achikt'asïwinak tuqit yatintapxañäni, uka kipkarak kunayman achikt'asïwinakatak muxsa arunak yatintapxarakiñäni. Maysa tuqitsti aru sarat uñakipapxarakiñäni. ¿Waliki? Walik ukhamax. Jichhax mä qawqha jiskt'amp qalltapxañäni. ¿Kunas jumanakatakix achikt'asïwixa? ¿Kuna kast arunaks achikt'asiñatakix apnaqapxta? ¿Kunanakatakis achikt'asiñax askïpacha? Ukat juk'amp jiskt'anakaruw qhanañchapxara. Waliki, qalltañatakix kunayman kast achikt'asïwinak uñt'apxañäni. Ukhamax sarantaskapxakiñäni. ¿Waliki? Mä kast achikt'asïwix yanapt'a mayiñatakiw apnaqata. Aka yanapt'anakax yapuchäwi, uywachäwi, utachäwi, ukat kunayman luräwi tuqin apnaqatawa. Aka yanapt'a mayïwinakax mink'a, ayni, anxata, ukat juk'ampinakan uñt'atawa. Yapuchäwi tuqinxa sataqa, jan ukax chikt'aña, sasaw sas apnaqapxaraki. Ukat juk'ampinakaw achikt'asiñatakix utjaraki. Jichhax mayat mayat uñakipaskapxakiñäni. Mink'a. ¿Kunas mink'äpacha? ¿Jumanakax yatipxtati? Yapuchäwi tuqinx jilpach apnaqatax mink'a, ukaw uñsti. Kunapachatix maynix yanapt' mayi, ukat masinakapax yanapranti, ukaw mink'a sata. Mink'anx kunayman payllanak churatarakïspawa, sañäni, sataqaspa, jan ukax chikt'aspa, ukanakat juk'ampinaka. Sataqamp chikt'ampix mä qawqha ch'uqi sukay yanapt'atat paylläwiwa. Ukampirusa, sataqax aliqakis churatarakïspawa, janiw yanapt'atampinpin churañäkiti. ¿Aynisti? Aynix kikpat kikpa kutiyañarakiwa, janiw paylläwix aka yanapt'an utjiti. Jichhax uywachäwi tuqinx, jilpachax anxata uka yanapt'asïwiw wali apnaqata. Ukatakix kunayman achikt'asïwinakaw utjaraki. Anxatax maynir uywanak awatiyasiñaw uka sutimp uñt'ataraki. Yaqha kasta yanapt'äwinakax kunayman phunchhäwinakatakiw apnaqataraki. Aka phunchhäwinakanx kunayman uñtanïspawa. Achikt'asïwinakax walja tuqin apnaqatawa. Mayaxa wawar suti katuyañataki, ñik'ut muruyañataki, ukanakat juk'ampinakana. Akanakanx achikt'asïwinakax ichutata sutichañatakiw apnaqata. Yaqhansti jaqichañatakiw utjarakispa. Aka achikt'asïwinakanx kunayman quña arunakaw apnaqatarakispa. Sañäni: Amp suma, quli mama, yanapt'asikiñäniya. Jach'a qalar uñtasjamapuniw juma tuq jut, tata, jilata, janikiy janiw sistatixa. Iyaw sakimay mama, kullakita, uyway anxatasïma. Chuym qalt'akmay mama, janiy phiñasimtixa. Ay tata, nanakakiw jach'a jucham sarnaqapta, llamp'uchasikimaya. Jichhax achikt'asïwinak tuqit yatxatkasinx aymar aru sara uñakipapxarakiñäni. Niyaw kunayman muxsa arunak mä juk'a yatitxaptan. ¿Waliki? Walik ukhamax. Aru sara tuqit aruskasinxa, -ra k'ila arumpit, -su k'ila arumpit yatintapxarakiñäni. Su k'ila arux wali munasiñamp arsuñatakiw wakisi. Castellan arunx sufijo estimativo sutimp uñt'atawa. Jilpachax tatar mamar munasiñamp arsuñatakiw apnaqata. Ukampirusa janiw jilpachax apnaqatapunirakïkiti. Sum amuyañatak mä qawqha amuyunak uñt'apxarakiñäni. Tatasu, jumäpanw q'umarakïtxa. Mamasu, walpuniw munsma. Ra k'ila arux kunayman arsunakan apnaqatarakiwa. Aka ra k'ila arux jalanuqtäwin jan ukax luräwin kunkanchaykasin apnaqatawa. Castellan arunx sufijo distributivo sutimp uñt'atawa. Ukampa sum amuyañatakix tama amuyunak uñakipapxañäni. Jupax ñak'ut mururani. Jan ra k'ila arumpix mä chiqs muruqkasp ukhamaw amuyusi. Amuyiptati? Jichhax jan ra k'ila arumpix akhamaw amuyusirakispa. Jupax ñak'ut muruni. Ra k'ila arumpix walja chiqats mururkasp ukhamaw amuyasi. Juk'amp amuyunakamp sarantaskapxakiñäni. Yatiqirinakax amparanak t'axllirapxi. Jilaqatax taqiniruw yatirayi. Kullakax iwijat t'arw yawiraski. Walik, jilatanak kullakanaka. Jichhax juk'amp aymar aru yatiqañatakix mä jawari uñjapxañäni. Ukat jumanakax wali amuyt'as sum ist'apxarakiñäni. Kamisaki, quta warmi. Wali sumillanakarakis wawitamasti. Nayansti wawanakajasti phiru millasiñanakarakisa. Kunjamaraki jumansti wawitanakamasti ukhamasti? Arust'asmaya. Ay, kullaka. Uka lurañas kusakiway, kullakita. Chiqapunit muntasti? Kunti sämaxa, chiqaparu lurantaxa. Nayasti suma katuqaxaxa arst'atama, kunjamati ukhampacharu. Uka millasiñ wawanakasti, jumana suma janq'u wawitanakamjam nayasti muntxa. Mä jach'a waja put pirqsuntaxa. Ukarusti phuykatantaxa, hasta wali wila sansxanixa, ukhakama, wali chupik sansxanixa, ukhakama phuykatantaxa. Ukatsti sapat sapat wayuntantax uka millasiñ wawanakamxa. Wawitanakam wararin ukhasti janiw ist'antati, sum mistuñap munsta ukhax. Maya raturusti phallaniwa. Ukhasti jan pantjasisaw jakhuntasti. Mä pinta, pä pinta, kimsa pinta, pusi pinta, phichqa pinta. Ukham jakhuntax. Ukanak luranta ukhasti, llawirantawa uka waja punkxa. Ukhaxa uñjasintaxa, wali suma janq'ullanakaxani wawitanakamaxa, nan wawitanakax kipkakixaniwa, kullaka. May pinta, may pinta, kimsa pinta, pusi pinta, phisqa pinta. Ay, wawitanaka, ay, wawitanaka, ay. Ay! Quta warmi! Qutanma! Qutanma! Kunatsa k'arista! Qutanma, quta warmi! Ay! Ay! Qanlla ch'api. Ay, iru ch'api. Janiwa ch'apintapxatätat. Walik jilatanak kullakanak, niyaw mä jawari uñjawayapxta. Jichhax kunayman jiskt'anak kunkanchayapxäma. Jumanakax wali amuyt'asaw jaysapxitäta. ¿Waliki? Ukhamax qalltapxañäni. ¿Kunxats jawarix parli? ¿Khitis atipi? ¿Khitis atipayasi? ¿Jawarinx kuna jan walt'äwis uñsti? ¿Kunas yatichäwipaxa? ¿Chiqt'aptat janicha? Mä juk'amp amuykipapxakipinim, juk'amp jaruw jaysäwinakapx yatiyxapxäma. Jichhax juk'amp jawari amuyuñatakix mä jamuq uñjapxañäni. Kawknir uywanakats jawarix parli uka jakhupamp jaysapxarakiñäni. ¿Mayankpachati, payïrinkpachati, kimsïrinkpachati, jan ukax pusïrinkpachacha? Uk sum uñjapxañäni, ukat jakhupamp jaysanipxitäta. ¿Waliki? Ukhamampi munataxa, llakitapuniw uñjasta, jachañakiw munasitu, jichhaway saraway. Walik, jichhax juk'amp yatintaskapxakiñäni. Jichhax lurayirinakatrak achikt'asïwinak tuqit parlkasin uñakipapxañäni. Ukhamax mayat mayat luririnak ullarapxañäni. Tuyuña, laqhuña, anakiña, awatiña, yapuchaña, utachaña, achikt'asiña, yanapt'aña. ¿Amuyupxtati? Mayamp ullart'apxañäni. Tuyuña, laqhuña, anakiña, awatiña, yapuchaña, utachaña, achikt'asiña, yanapt'aña. Ukham. Juk'amp jan armasiñatak mayampis ullart'apxakipinismaw, jan ukax yaqha tuqir qillqt'asin yatintapxarakisma. Era una flor en mi vida, era la luz de mi alma, era la rosa más tierna. Walik jilatanak kullakanak, ukhamaw achikt'asïwinak tuqit yatintawayapxtan. ¿Kunxats yatintawayapxtan jumanakax amtasipxtati? Kunayman achikt'asïwinakat yatintawayapxtan. Saräwis tuqinx kunayman yanapt'asïwinakaw utjaski jichhakamasa. Aka t'aqanx mink'a, ayni, anxata, ukat juk'amp yatapt'asïwinakampit yatintawayapxtan. Uka yanapt'asïw tuqinxa kunayman achikt'asiñanakaw muxsa arunakamp utjaskaraki. Ukanakat juk'ampinakat yatintawayapxtan. ¿Amtapxtati? Maysa tuqitxa, ra k'ila arumpit, su k'ila arumpitrak yatintawayapxtan. Ukanak janipun armasipxañäniti. ¿Waliki? Ra k'ila arux kunayman luräwinakan apnaqatawa. Aka k'ila arux jalanuqtäwin jan ukax luräwin kunkanchaykasin apnaqatawa. Su k'ila arusti munasiñamp arsuñatakiw apnaqataraki, uka janipun armasipxañäniti. Uka kipkarakiw mä jawari uñjawayapxtan. Uka jawarinx tiwulampit wallatampit parläna. Ukat mä suma yatichäwi uñachayapxarakistän. Walik, jichhax jawarin jaysäwinakap yatiyxapxäma. Ninkarax kunayman jiskt'anak churapxapxayasmäna. ¿Amtapxtati? Ukhamax akaw jaysäwinakapaxa. Mayïr jiskt'ana, tiwulampit wallatampit parli. Payïr jiskt'ana, wallataw atipi. Kimsïr jiskt'ana, tiwulaw atipayasi. Pusïr jiskt'ana, tiwulaw wawanakap nakhantayasi. Phisqïr jiskt'ana, jan jaqinkir kuns munamti, uka yatichäwiwi. Ukhamax jilatanak kullakanak, nayampix mä qhipürunakaw jikisiskapxarakiñäni. Aymarar juk'amp yatintaskapxakipuni.